Шумбратада, кельгома ялгат. Тячиень июлень пси шиста минь Кочкурова аймакса, Сурвелеса, тяса «Орбита» идень лагерьса ётни тя пингть тяфтама смена, национальная смена, конань лемоц «Эряк, шачема кяль». Састь 50 маласа од ломаньда, идьта, шабада, конат, ну, конат сяда лац, конат сяда кальдявста содасазь мокшень, эрзянь, татаронь кяльть. Сменать вятьсы учительсь, мокшень кялень вятись Марина Николаевна Миронова. Мезе ни, мольхтяма, ванцаськ, кода тяса сембось ётни. Кельгома ялгат, тяса тячи ётнихть пяк лама илада эрь шиня «Орбита» лагерть эса, и монь ва мархтон кафта мокшень стирнят, кинь лемоц Вика, тя кодама районста? Ковылкина. Ага, и Света? Левжа велеста. Ага, тя Рузаевка аймаксь. Кона шись ни тинь тясотада, лагерьсотада? Мзяра пинге? Восемь. Ну, да, подстанители. Кодама илат, кодама васедемат ётафневихть эрь шиня? Эрь шиня минь улихть интенсивт колма кяльса: мокшекс, эрзякс и татаркс. Бехете, шатлыкта, инсылыкта, салыкта, уцен гомер юларыгыс тазалыкта, байлыкта. Бехете, шатлыкта, инсылыкта, салыкта, уцен гомер юларыгыс тазалыкта, байлыкта. А теперь «Кавто цёрат». Ты знаешь? Я да. Давайте, раз, два, три. Кафто тёра тикше ледить, кафто тёра тикше ледить, тикше ледить, кума, тикше ледить, тикше ледить, кума, тикше ледить. Шумбрат! Шумбрат! Для этого мы пригласим члена нашей команды. Да, вот сразу видно, что она необычная, да? На ней украшения, наверное, она мокшанка, наверное, она очень любит свой язык. Наверное, вот если она, я сегодня шла вот так вот через весь город, например, чтобы там, да, дойти до машины и приехать сюда. Поэтому, если у вас есть что-то подобное, мне кажется, главное правильно, красиво сочетать, тем более, если вы будете выкладывать потом в интернет, это тоже очень привлекательно, какой-то элемент национальной одежды. И это интересно не только в пределах Мордовии, потому что мордвы, да, как мы знаем, живёт очень много по всей России, во многих регионах. И если они увидят, что молодые люди занимаются и с интересом ведут свой канал на своём родном языке, это уже автоматически вау, да, я подпишусь, мне это интересно. Лездомс, цёраняй. Лезтт мондейне лядемс тише. И получается, они пошли в поле косить сено. И наша, как пословица: «Кодама алясь, тяфтама цёрась». Всё. Аф лама тевоньке, и синь тиенцазь Данил вожатайсь, Марина Николаевна. Синь мельксть шабатненди, сунься, просто ётафсть маршас игра. Тяса пяк лама од ломаньда: мокшеда, эрзяда, татарда. Анясь ва, тон кодама районста, Аня? Лямбирский район. Ага, Лямбирьса эряйхть мокшет? Уверен. Ага, ну, тонь тядятне-алятне лия районста, да? Коста? Монь алязе Ковылкинский районста. А тядяце? Тядятне Старошайговский. Ага. Мезе сембода мялезот тяса? Минь моратама мокшень, эрзянь морот. Кштитяма? Кштитяма, да. Тонафнеме мокшень, эрзянь кяль. Кинь мархта тонафнят мокшень, эрзянь кяль тяса? Марина Николаевна мархта. Ольга Сергеевна мархта. Также вот татарский язык тоже Фазия Фаритовна мархта. Кода лемце? Ксения. А коста сать? Мордовия, город Саранск. Ага. А содат кодамовок мокшень стих? Да. Мзярда корхтан мокшень кяльса, монь шачихть пацяне лийкстамс. Мзярда корхтан мокшень кяльса, сайхть вийне прамда меле стямс. Сон тейне паваз, валда тяште, ки прязень вельхксса палы най. Мезть колга мон афолень тяште, эрь валса мокшень пошт юрнай. Сон мархтон панжи модась эльса, валморось менель песта сай. Мон мокшень кялезень пяк кельгса, сонь тейне максозень сонць Шкайсь. Мзярда корхтан мокшень кяльса, монь шарьхкодьсамань ломаньналсь. Сяс мокшекс корхтан оцю мяльса, и питни мондейне эрь валсь. Содасасть, мзярда мон сань тяза, тя лагерьти, «Орбитати», мзярда няень тняра од ломаньда, конат катк аф пяк лац содасазь мокшень, эрзянь кяльть, но старандайхть, тонафнихть, корхнихть, мон лятфтайне монцень идькспингозень, мзярда мон улень «Сивиньса». И тяса тяфтама пара сембе вастонь эса, да, тяфтама цебярь эшеня, шуфттнень ёткса эрь кодама мялень салай корпуст, коса од ломаттне эряйхть, коса од ломаттне ярхцайхть, тонафнихть, коса ётафнихть илятть, да, ули целай клубсна. Вот. И мон арьсян, тя пяк пара, и пяк пара, мес тяфтама смена мокшень, эрзянь, татаронь од ломаттненди ули, аф аньцек конат Мордовияста тяза сашендыхть, но и конат лия регионста. Сменать вятиец, мокшень тонафтысь Марина Николаевна Миронова. Марина Николаевна, шумбратада! Шумбрат, Оксана. Тинь уже тняра киза вяттяда тя сменать эса. Мезьса тя сменать эсь лацонь ширец, уникальностец, да, мярьктяма тяфта? Тя сменать седи потмоняц ащи сянь эса, што шабатне корхтайхть тядянь-алянь кяльса: мокшень, эрзянь, татаронь. Улихть шабат, конат корхтайхть рузонь кяльса, но пара мяльса школаса тонафнихть мокшень, эрзянь кяльхнень эса теке подимель. И сяс минь сембе вийньконь, сембе седи лямбеньконь макссаськ шабатненди, штоба синь ванды и сяда тов маштолезь и няфтелезь эсь содамашиснон, конатнень минь тейст казьсаськ, сяськольхть олимпиадаса, конкурсса, штоба шабасна корхтальхть тядянь-алянь кяльса. И сяда тов молемс инголи. Тяса 50-ть маласа шабада, да? Кода синь повсть, синь ётасть конкурс или мезе ульсь? Ну, шабатне тяса 55 шаба минь тядде сменасонк ваймайхть, аф аньцек республикаста, но и лия регионтнень эзда: тя Пензань аймакста, Оренбургста, Ульяновскяй, Москуста и Казаньста. Шабатне ваймайхть сят, конат сатсть васт призовой, сяськикс арасть мокшень кялень, эрзянь кяльть, татаронь кяльть коряс олимпиадаса, научно-практическай конференцияса, но и лама лия конкурснень эса, конат макссть тейст тяфтама асуши панжемс и няфтемс эсь пряснон. Тяса эрь шиня ётафневихть кялень, ну, кода интенсифт, урокт, да? Мокшекс, эрзякс и Татаронь кяльса, да. Улихть учительхть, конат шабатнень мархта занимаются? Да, эрзянь кяльть вятьсы Ольга Сергеевна Дорофеева, эрзянь кялень тонафтысь, тага весть тяса Баярова Фазия Фаритовна вяти татаронь кяль, ну а мон вятян мокшень кяльть эса шабатнень мархта. Вяттяма тяда башка мялень салай, то есть кода школаса корхтайхть, аф классонь тев: сёрматтама, аноклатама налхкшт, конат шабатненди кадыхть пара лятфнемат, и синь фкя-фкянь мархта полафтыхть. Сюкпря. Кода корхтайхть, сашендыхть и тушендыхть, миньге сась пинге тумс, но ваймозонк, седизонк нинге ламос ляды ся лямбешись, конась ули тяса, «Орбита» лагерть эзда. И тя лямбешись моли мокшень, эрзянь од ломаттнень, тонафтыхнень эзда. Уледа шумбрат, няемозонк!